پنٕنۍ زٮ۪و، پنٕنۍ کتھ وٕچھن والٮ۪ن تہٕ بوزن والٮ۪ن بیٚیِس أکِس ویٖڈیو لیکچرس منٛز خۄش آوے۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ أزکِس ویٖڈیو لیکچرس منٛز کرو أسۍ کتھ سانٮ۪ن کار کسبن ہٕنٛز، یِم زن سٲنۍ مُختٔلِف کٲسِب چھِ، مُختٔلِف کٲرۍگر چھِ، تِمن ہٕنٛز، تِمن کیٛاہ چھِ ونان تہٕ تِم کیٛاہ کٲم چھِ کران۔ گۄڈٕنٮ۪تھ وٕچھو أسۍ زِ یُس زَن مۄنٛجہِ گُلۍ بَناوان چھِ، عام طور پر چھِ أسۍ بازرَن منٛز گژھان، أسۍ چھِ وٕچھان مۄنٛجہِ گُلۍ یِم زَن مُختٔلِف کَرٕ چھِ آسان یا باقٕے یِم زَن مُختٔلِف چیٖز تِم بَناوان چھِ، تِمَن چھِ أسۍ مۄنٛجہِ گُلۍ وَنان۔ تہٕ ییٚمِس مۄنٛجہِ گُلۍ بَناوَن وٲلِس چھِ أسۍ کٲشِر پٲٹھۍ مۄنٛجہِ گوٚر وَنان۔ یِتھَے پٲٹھۍ یُس زَن ژادر وُنَن وول چھُ آسان یا یُس زَن کَپُر بَناوان چھِ، أمِس چھِ أسۍ کٲشِر پٲٹھۍ ووٚوُر وَنان۔ ناو چھِ یاد تھاوٕنۍ، مۄنٛجہِ گُلۍ بَناوَن وٲلِس چھِ مۄنٛجہِ گوٚر وَنان تہٕ ژادرِ وُنَن وٲلِس چھِ وَنان أسۍ ووٚوُر، یا کَپُر تہِ بَناوَن وٲلِس تہِ چھِ ووٚوُرٕے وَنان۔ یِتھَے پٲٹھۍ چھِ بیٛاکھ یُس ٹوپہِ کٲم کَران آسان چھِ، یعنی یُس زَن ٹوپہِ بَناوان چھِ، ٹوپہِ کٲم کَرَن وٲلِس چھِ أسۍ ٹوپہِ گوٚر وَنان۔ مُختٔلِف ٹوپہِ چھِ أسۍ، چوٗنٛکہِ یہِ چھُ سانہِ کلچرُک اَکھ اَژھیُن حِصہٕ اَکھ، أسۍ چھِ ٹوپہِ لاگان تہٕ ییٚتہِ چھِ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ اَمہِ خٲطرٕ کٲسِب تہِ، یِم زَن ٹوپہِ بَناوان چھِ۔ تِمَن ٹوپہِ بَناوَن والٮ۪ن، یِم زَن ٹوپہِ کٲم کَران چھِ، تِمَن چھِ أسۍ ٹوپہِ گوٚر وَنان۔ یِتھَے پٲٹھۍ چھِ قٲلیٖن، کٔشیٖرِ منٛز چھِ واریاہ زیادٕ لوٗکھ اَتھ سۭتۍ وابستہٕ تہٕ پَنُن اوزکہٕ کَماوان، تہٕ یِمَن قٲلیٖن وُنَن وٲلِس چھِ أسۍ کالباف وَنان۔ گوٚو، کالباف گوٚو سُہ اِنسان یُس قٲلیٖن کٲم کَران آسہِ۔ یِتھَے پٲٹھۍ چھِ أسۍ وٕچھان سۄنہٕ وَس، یِم زَن سۄن بَناوان چھِ مُختٔلِف چیٖزَن خٲطرٕ، ہار چھِ بَناوان، کٔرۍ چھِ بَناوان، چینہٕ چھِ بَناوان۔ تہٕ یُس یہِ سۄنہٕ وَس بَناوان چھِ، أمِس چھِ أسۍ سۄنُر وَنان۔ گوٚو، سۄنُر گوٚو سۄنہٕ وَس بَناوَن وول۔ یِتھَے پٲٹھۍ چھِ أسۍ یِم مُختٔلِف آسان چھِ، اَسہِ ترٛامہٕ بانہٕ آسان چھِ، تِمَن بانَن چھِ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ کَلایہِ کَران۔ یُس یہِ کَلایہِ کَرَن وول چھِ آسان، أمِس چھِ أسۍ کَلایہِ گوٚر وَنان۔ یعنی بانَن کَلایہِ کَرَن وٲلِس چھِ أسۍ کَلایہِ گوٚر وَنان۔ یِتھَے پٲٹھۍ اگر تُہۍ وٕچھِو، یِم زَن ترٛامہٕ بانہٕ یُس زَن بَناوان چھِ، کینٛز چھِ، سَماوار چھِ، لیٚجہِ چھِ مُختٔلِف قٕسمٕچہِ، یا مُختٔلِف چیٖز، پَلیٹ چھِ یِوان بَناونہٕ۔ تہٕ أمِس ترٛامہٕ بانہٕ بَناوَن وٲلِس چھِ أسۍ ٹھانٛٹھُر وَنان کٲشِر پٲٹھۍ۔ گوٚو، ٹھانٛٹھُر گوٚو ترٛامہٕ بانہٕ بَناوَن وول۔ وۄنۍ یُس میٚژِو بانہٕ بَناوان چھِ، یِم زَن کَترِ ہِنٛدۍ آسان چھِ، مُختٔلِف بانہٕ وٕچھان چھِ أسۍ، تہٕ أمِس میٚژِو بانہٕ بَناوَن وٲلِس چھِ أسۍ کرٛال وَنان۔ گوٚو، کرٛال چھِ کَتریوٗ بانہٕ بَناوان، یہِ چھِ دراصل میٚژِ ہِنٛدۍ بَناوان یِم، پَتہٕ چھِ یِم پَیان یہِ۔ تہٕ یُس یہِ میٚژِو بانہٕ بَناوَن وول چھُ آسان، أمِس چھِ أسۍ کرٛال وَنان۔ یِتھَے پٲٹھۍ چھُ یُس زَن سانہِ باپَتھ پَلو وغیرہ سُوان چھِ، سانہِ باپَتھ پَلو تیار کَران چھِ، کَپرَس مُختٔلِف پَلو بَناوان چھِ، قمیٖض یَزار چھِ بَناوان یا فِراک یَزار بَناوان چھِ، پھٮ۪رَن چھِ بَناوان، مُختٔلِف چیٖز بَناوان چھِ، أمِس پَلو سُوَن وٲلِس چھِ أسۍ سٕژ وَنان۔ گوٚو، سٕژ گوٚو پَلو سُوَن وول۔ یِتھَے پٲٹھۍ یُس زَن سبق پَرناوان چھِ مدرسَن منٛز، تٔمِس چھِ أسۍ وۄستاد وَنان۔ گوٚو، وۄستاد چھِ أسۍ وَنان سبق پَرناوَن وٲلِس۔ أمِس چھِ عرفِ عامَس منٛز ماسٹر تہِ وَنان، چوٗنٛکہِ ماسٹر چھُ انگریزی ناو، اَصلی پٲٹھۍ چھِ أمِس کٲشِر پٲٹھۍ وۄستاد وَنان۔ یِتھَے پٲٹھۍ یُس شِستٕر کٲم کَران آسہِ، یعنی مُختٔلِف شِستٕرَن ہٕنٛدۍ ٹنٛگٕرۍ چھِ بَناوان، بیل چھِ بَناوان، مُختٔلِف چیٖز بَناوان چھِ، أمِس شِستٕر کٲم کَرَن وٲلِس چھِ أسۍ کھار وَنان۔ گوٚو، کھار گوٚو یُس شِستٕر کٲم کَران آسہِ۔ وۄنۍ یُس جَب رَچھان چھِ، مُختٔلِف یِم زَن تیٖر چھِ، گُپَن چھِ، چاروٲے چھِ، تِم رَچھَن وٲلِس چھِ أسۍ، تیٖر رَچھَن وٲلِس چھِ أسۍ پۄہَل وَنان۔ گوٚو، پۄہَل گوٚو تیٖر رَچھَن وول۔ تیٖر رَچھَن وٲلِس چھِ أسۍ پۄہَل وَنان۔ یِتھَے پٲٹھۍ وٕچھتو تُہۍ، اَمہِ پَتَن چھِ بیٛاکھ، اگر أسۍ وٕچھو، یہِ چھِ وٕچھان تُہۍ یَتھ شکلہِ منٛز چھِ یہِ رنٛگ کَران یہِ شخص، تہٕ رنٛگ کَرَن وٲلِس چھِ أسۍ رنٛگُر وَنان۔ رنٛگ کَرَن وٲلِس چھِ أسۍ رنٛگُر وَنان۔ رنٛگُر گوٚو یُس رنٛگ کَران آسہِ۔ پَلوَن چھِ گاہ بے گاہ اَسہِ مُختٔلِف طریٖقو، کُنہِ ساتہٕ دَزنہٕ کِنۍ یا کُنہِ ساتہٕ ژھٮ۪ننہٕ کِنۍ چھِ کانٛہہ پَلو خراب گژھان۔ پَتہٕ چھِ أسۍ وَنان، "یہِ پَلو کَرو ٹھیٖک۔" أسۍ چھِ تَتھ روٚف کَران۔ تہٕ یُس یہِ روٚف کَران چھِ، أمِس روٚف کَرَن وٲلِس چھِ رۄفہٕ گوٚر کٲشِر پٲٹھۍ وَنان۔ گوٚو، رۄفہٕ گوٚر گوٚو یُس روٚف کَران آسہِ۔ یِتھَے پٲٹھۍ چھِ آب سارنہٕ وٲلِس تہِ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ پیشہٕ، یُس زَن آب ساران آسہِ۔ آب سارَن وٲلِس چھِ أسۍ پانیُر وَنان۔ دراصل چھِ کٲشِر پٲٹھۍ أسۍ آبَس وَنان پوٗنۍ۔ تہٕ آب چھِ پٔرشَن یعنی فارسی زبٲنۍ ہُنٛد لفظ۔ تہٕ وۄنۍ چھِ عرفِ عامَس منٛز أسۍ آبٕے ورتاوان تہٕ پوٗنۍ چھِ واریاہ کم گژھان استعمال۔ تہٕ أمِس آب سارَن وٲلِس چھِ أسۍ پانیُر وَنان۔ نَمدٕ بَناوَن وٲلِس چھِ أسۍ نَمدٕ گوٚر وَنان۔ نَمدٕ مطلب، اوٚوا تۄہہِ سمجھ؟ نَمدٕ بَناوَن وٲلِس چھِ أسۍ نَمدٕ گوٚر وَنان۔ یُس زَن نَمدٕ بَناوان آسہِ، تٔمِس چھِ أسۍ نَمدٕ گوٚر وَنان۔ یِتھَے پٲٹھۍ چھِو تُہۍ وٕچھان، یَتھ شکلہِ منٛز یہِ نفر چھِ، یہِ چھُ ژۄچہِ کھالان اَمہِ تُندرٕ منٛز، تہٕ أمِس ژۄچہِ بَناوَن وٲلِس چھِ أسۍ کاندُر وَنان۔ گوٚو، کاندُر گوٚو یُس ژۄچہِ بَناوان آسہِ۔ یِتھَے پٲٹھۍ چھِ ییٚتہِ تہِ بیٛاکھ شخص، یہِ چھِ ییٚمِس نفرَس مَس کاسان۔ گوٚو، مَس کاسَن وٲلِس چھِ أسۍ نٲوِد وَنان۔ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ کٔشیٖرِ ہٕنٛز کَتھ چھِ کَران، کٔشیٖرِ منٛز چھِ مُختٔلِف پیشہِ، مُختٔلِف کار کسب زانَن وٲلۍ شخص، یِم زَن پنٕنٮ۪ن مُختٔلِف پیشَن سۭتۍ مُختٔلِف کامہِ کَران چھِ تہٕ پَنُن اوزکہٕ کَماوان چھِ۔ یِموٕے منٛز چھِ یِم مُختٔلِف کٲسِب یِوان تہٕ یِمو منٛز چھِ اَکھ نٲوِد تہِ، یُس زَن مَس کاسان چھِ، أمِس چھِ کٲشِر پٲٹھۍ أسۍ نٲوِد وَنان۔ یِتھَے پٲٹھۍ وٕچھو تُہۍ بیٛاکھ شخص ییٚتٮ۪تھ، یہِ چھِ لِتٕر أمِس اَتھَس کٮ۪تھ، یہِ چھِ لٔکرِ پیٖسَس کیٛاہ تام کَران، یہِ چھِ ژَٹان تہٕ أمِس چھِ دَراصٕل چھان، تہٕ دارِ دروازٕ بَناوَن وٲلِس چھِ أسۍ چھان وَنان۔ یِتھَے پٲٹھۍ وٕچھتو تُہۍ، یہِ چھِ ییٚتٮ۪تھ وٕچھان تُہۍ، یہِ چھِ ڈاکٹر تہٕ یہِ ڈاکٹر چھِ علاج کَران۔ گوٚو، ڈاکٹر یُس زَن علاج کَران چھِ، مُختٔلِف مٔریٖضَن ہُنٛد علاج کَران چھِ، تہٕ أمِس چھِ أسۍ ڈاکٹر وَنان۔ بٮ۪مارَن علاج کَرَن وٲلِس چھِ أسۍ ڈاکٹر وَنان۔ یِتھَے پٲٹھۍ وٕچھتو تُہۍ، ییٚتٮ۪تھ چھِ باپٲرۍ، یِم چھِ پانہٕ ؤنۍ سودا کَران، تہٕ یُس یہِ باپٲرۍ آسان چھِ، یعنی یُس یہِ سودا کَران چھِ اَکھ أکِس سۭتۍ مُختٔلِف قٕسمٕچ، یِم زَن انگریزی پٲٹھۍ أسۍ اَز بِزنِس مین وَنان چھِ، تہٕ أمِس بِزنِس مینَس چھِ أسۍ کٲشِر پٲٹھۍ باپٲرۍ وَنان، باپار کَرَن وول۔ گوٚو، باپار کَرَن وٲلِس چھِ أسۍ باپٲرۍ وَنان۔ پَلو چھَلنہٕ خٲطرٕ تہِ ٲسۍ مُختٔلِف پیشہِ، اگر وٕچھو أسۍ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ ییٚمہِ ساتَن پَلو أسۍ پَنٕنۍ چھَلناوان ٲسۍ، اَمہِ خٲطرٕ اوس اَکھ طبقہٕ اَکھ، یِمَن ٲسۍ وَنان أسۍ دٔبۍ۔ تہٕ دوٚب گوٚو یُس زَن پَلو چھَلان چھِ۔ تۄہہِ گژھِ ییٚتہِ یہِ کَتھ تہِ پَتہ آسٕنۍ زِ برٛونٛہمِس زمانَس منٛز ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ وٕچھان چھِ مُختٔلِف کار کسب یِم زانَن وٲلۍ ٲسۍ، یِم ٲسۍ گَرٕ پَتہٕ گَرٕ پھیران، اِوٕن نٲیِد تانۍ اگر وٕچھو، چھان، نٲوِد، دوٚب، یِم ٲسۍ گژھان یِمَن مُختٔلِف گَرَن منٛز پَتہٕ یِم کامہِ کَران تہٕ پَتہٕ ٲسۍ یِمَن گاہ بے گاہ یِم مانٛگَے دِوان، یِم دِہَن یِمَن توٚمُل دِہَن، دانہِ دِہَن یا باقٕے چیٖز ٲسۍ دِوان۔ تہٕ چوٗنٛکہِ تِمَن دۄہَن اوس نہٕ رۄپیَن ہُنٛد تیوٗتاہ استعمال سَپدان کینٛہہ، بلکہِ ٲسۍ کامہِ بدلہٕ، یِہٕنٛزِ کامہِ بدلہٕ یِمَن معاوضہٕ رٔنٛگۍ یِوان دِنہٕ مُختٔلِف چیٖز۔ تہٕ یہِ اوس سانہِ کٔشیٖرِ ہُنٛد پوٚت کال۔ مگر وٕنکیٚنَس أسۍ چھِ وٕچھان، یِم زَن سٲنۍ یِم کار کَسٕب چھِ، یِم چھِ نیٚبرِمو رٔٹمٕتۍ زیادٕ، خاص طور ییٚمہِ ساتہٕ نیٚبرِمٮ۪ن بِہارٮ۪ن ہٕنٛز کَتھ چھِ کَران یا نیٚبرٕ مُختٔلِف علاقو پٮ۪ٹھ یِم لوٗکھ چھِ یِوان، تِمَے چھِ یِمَن کامٮ۪ن ہٕنٛدۍ زیادٕ وۄستاد بَنیمٕتۍ۔ تہٕ کٲشرٮ۪ن باسیو حد کہِ عزت، تہٕ وٕنکیٚس چھِ کٲشِرۍ یِمَن پیشَن سۭتۍ کَم وابستگی تھاوان۔ یِتھ پٲٹھۍ ہیوٚچھ اَسہِ أزکِس یُس زَن ویٖڈیو لیکچَر چھِ، اَتھ منٛز ہیوٚچھ اَسہِ کینٛہہ ناو زِ مُختٔلِف کٲم کار یِم زَن کَرَن وٲلۍ کٲشِرۍ چھِ، یِمَن کیٛاہ چھِ أسۍ کٲشِرۍ پٲٹھۍ وَنان۔ یہِ اوس سون أزیُک ویٖڈیو لیکچَر۔ وۄمید چھِ تۄہہِ آسہِ پَسنٛد آمُت، تہٕ مےٚ چھِ وۄمید تۄہہِ سۭتۍ یِہوٚے زِ تُہۍ کٔرِو یہِ چَنَل سَبسکرایب تہٕ لوٗکَن تام واتنٲیِو زیادٕ، شِیر کٔرِو، بیٚیہِ دَبٲیِو سۭتۍ بیل آیکَن تہِ، یُتھ یِنہٕ والہِ ویٖڈیوٕچ تۄہہِ گۄڈَے نوٹِفِکیشَن یی۔ مےٚ دِیِو اِجازت، نٔیِس ویٖڈیو لیکچرس منٛز سَپدِ بیٚیہِ تۄہہِ سۭتۍ مُلاقات، توٚتام تُہۍ تہِ ٲسِو خۄدایَس حوالہٕ۔